Oi, mau ko patolo-tolo anu? Apa? Itu yang dulu, ah. Ada dulu. Grab kah? Grab kah? Iya. Kenapa memang kah? Mau lagi patolo saya deh. Mana HP-nu? Itu malah dosa kah? HP-nu coba sini, mau ka patolo dulu sebentar sekali. Karena ndak ada dataku saya. Anu apa itu, mana? Ini. Ini dipatolo nah. Pesan ki anu na tu, apa kah bagus itu dipesan. Baru dikasih alamat yang salah tu, yang di sini. Mau ko? Kau nak bagi? Tidak. Halo. Iye, ini motor yang matai ko dong. Jangan ko, mau menelepon itu tadi. Halo, iye. Grab. Halo, Pak. Kenapa? Pesanan ta. Kita yang pesan tadi kah? Di mana ini kah? Di mana ki? Di alun-alun. Di alun-alun ah? Ada itu yang di alun-alun, Pak, yang banyak orang itu. Pirang, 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 pirang. Ada itu yang pirang. Warna kuning kayaknya. Warna kuning. Kuning, kuning, kuning. Yang mana? Yang pirang rambutna. Ada pirang rambutna, kayak tai di atas kepalana. Itu sana. Orang gila kah apa? Orang gila kah apa? Iya, itu sana. Itu banyak orang, di. Itu banyak orang. Oh. Banyak orang. Oh, cocok, itu mi, Pak. Sini mi di sana, di. Saya mi itu, saya mi itu, Pak. Iya, tabe. Iya. Matikan ini. Oke. Banyak, banyak, banyak. Banyak one lady ini toh. Banyak one lady. Weh, weh. Hei, apa dia? Hah? Ada kah? Ada, bosku. Banyak warna itu, bos. Banyak warna, banyak. Kita yang pesan tadi. Kita yang pesan tadi, tas toh? Kita, Bapak. Hei, bukan Bapak tu. Ini apa? Tas, tas. Kita yang pesan ini. Batu tawas. Ah, ada deh. Kita yang pesan katanya ada pirang yang ada tai di kepalana. Ih, masa? Ih, bos, nabilangi, bos. Nabilangi, bos. Ai. Nabilangi. Ini kalau betul ini. Tapi kita pesan toh. Siapa yang pesan? Siapa? Tadi dia bilang ada tai di kepala warna kuning. Tai, tai. Baru tahu, bos. Ah, ini, ini, ini. Iya, tai. Ayo pergi deh. Gara-gara kita itu kau dipukul, kita kepala memang jam memang. Ayo, bubar, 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 bubar. Oi, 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 oi. Dadah. Palungka. Kami patolo-tolo. Dibilangnya aku jadi tukang ojek online. Pikir makin tergalau.